Tangboga, mai hina chu. Thainaibo, danai takhangnibo Christmas gabo Happy Christmas, mahai mathabo Christmas chiubo. Mai hina chu iniu khai ni-e. Tasibo Christmas. Charing ye. Miniu respond thiu khaino. Mai hina chu tasibo Christmas. Horai, wi meng tao kam ni rima. Last, tasibo Christmas. Tasibo Christmas. Thuankiu-e, tasibo Christmas gu thoidam rapad khainibo mai hina riga Tingwang niu thoidam khaibo thiulo. Rai kachang maga program committee ma pastor, deacon maidung khang alai pawan pikhai jabo mambo. Laidi thuankiu-e, i namai wa si simakbo khao. So, thainai tingmik, luan kai, luan riak tasat kanebo Christmas ga Tingwang ladkeng, masanbo ladkeng rapad khairaleng pawan pipad khai jabo mambo hai. Aruan azu ning kalu maisang habo thuankiu-e, aruan ning kalu humble thiu kum makge. Chiujiu, mai hina Bible bamme sai, mai hina phin pan cham khalan ra khoi. Saokum ga holy phone bamlo. Holy phone. Holy phone. Holy phone bambo Holy Bible mai hina bamme sai phin pan cham khai khoi. Maidung khang thaibo Bible phin pan cham khai khoi, Holy Bible chiu hai paliugu phone pit pa gabe chiudi holy phone chiu makge. Mai hina Holy Bible bamme sai phin pan cham khalan ra khoi Matthew. Matthew 1 gu 22, 23, nuapao khai ni chiudi i 23 pa khalan ni-e. NIV niu English niu pa khainu de. Matthew 1 gu 23. 23 haise raokhai bamme. The virgin will conceive and give birth to a son, and they will call him Emmanuel, which means God with us. Thank you, guys. Thoidam pakipao, nang jang ga masanbo sa thuan-e, i bui makbo, nanggu masanbo ladkeng rapad khairaleng agen khai jabo makge, rapad raga nangniu aliu riak ga masan khailo, chiu khaira mai, king khaira mai khang mathiu na riga, nangniu king cham khailo, nang jang gasu, Jesu jang gasu kheng-e. Amen. Haichiuga, palung neng kuchang maga, Christmas chiubo gu lamga chingna khara khai ni-e. Maidung khang niu Christmas, Christmas, Christmas we. Dekhaolo, Christmas hai Jesu su pon bi Christmas chiu-e, chiu-e. Jesu su pon mani changibo-e, chiujiu Christmas, Christmas chiujiu ra bamme. Chiudi chamaidung khang niu Chris, Chris chiu-e. Chiu Chris chiubo jiu meng ladpuiga raokhaibo-e. Ma tasibo Christmas chiu raokhai-e. Tasibo chiubo mai hina side, maisuang habo tasi de. Alung chariuriu kumma i kakheng thiu-e, kheng thiubo wan lo kumlo sa. Agu leader ma haibo gu hall ga tao, haibo asuang ga tao de. Chiujiu na haibo lung ga gut khalan raleng chiujiu kheng thiu-e. Tasibo khatle. Kheng thiu-e rap tina Pon ka khai bi mi hina jiu, pigut khai kam ga pia gu leader ma assignment tao kam ni no pingba jiu khat tia de. Chiu raiga Good Friday nai wang khai nai si assignment tao kam ni niu jiu jiu-e, assignment tao kam ni jiu rakhai de. Chiu thainai si wang nang gap kakheng thiu khai ba Tingwang hai atu bamme chiusa pai bam muda rapa khana ni-e. Chiu alai topic pikhai-e, topic pikhai na Tingwang chamai hina ruangga bamme chiu-e. Siboga Christmas chiubo gu phibam railangboga rapad khai ni-e. Chiubo Christmas chiubo Christ chiubo hai Tingwang su de. Mas chiubo hai kho kumlo kasi maidung khang niu tienrabo-e, thiurabo-e chiujiu mas chiu khai-e chiu-e. Aliu si chang makge chiudi scholar maidung khang niu haichiujiu ra chiu-e. Tingwang su ponbo gu, Jesu Khrista su ponbo gu chiujiu Christ chiu-e, cha niu na phuimi na phuibo Christmas chiu leng bale. Chiudi Christmas chiu makge, Christmas chiu-e. Chiudi haibo Christmas thiu ri-e, chiu 25 December chiu-a khang mathiu nana Christmas thiu-e, Christmas makge no. Chiujiu tasibo Christmas chiubo railangbo nai, mai hina gu rakum khai ne, kanebo ga nai Tingwang kadihga wangkhai-e, chiujiu kane service kanebo ga rakhai de, kasumbo ga Tingwang chamai lun thiu-e, chiu rakhai-e, madaibo ga Tingwang pawan ga lungwang-e, chiujiu rawang rakhai lane, mangiubo gu service ga Tingwang chamai tukum, chamai tukum chali khai-e chiu mo. Oh, kam kali khai-e. Chiujiu thainai service charukbo gu naiga Tingwang chamai hina ruangga bamme chiubo lamga mahina phui cham khaide. Chiubo haibo gu topic chiuma haibo gu agu topic kumma gu suangga alam kaching kara khai ni-e, Christmas leng chiujiu phone thiubo jiu Christmas leng speaker leng khai-e chiu-e, Christmas leng speaker leng khai-e chiubo wangga sibo nai, pasanai pagap chiulu ye leng sane. Kumilo chiu ping bima, rasi mak mi ping bima chiubo simakde. Chiu aleng sa wangga aguan thiude, aside, akhunde, apidaude, sibo suangga apumga chamaga pad bijiu, aphiga padde, tad ngamlakde, anengga padde, tad ngamlakde, ajiu apumga wakhina padde, nsak padde, ngamlakde, nthai kum hai maisum haba chari-e, chiudi akhuganiu Tingwang hai wadaodi tadpad ni makge. Wadaodi tadpad ni makge, chariujiu khangjiu mamdi, sanai nonai padde, chiubo wangga ticket kakhaide, kakhaibo wangga ye khun lande, ngamlakde. Chiu aleng sa luangga, chiu bus aleng sade, chiudi thainai nge nthai kum i painkiller Christmas, December wangga, painkiller thiubo maise chiu, chiu thiu khai chang mak liu-e chiu ni-e. Painkiller tachap thiu chang-e nthai kum aram wang chang makga. Guwahati gana tasu, chiu tasibo khatle haibose. Painkiller tachap thiulu aram wang chang mak hai maisum habo gude. Chiu maisina suangga, Hallelujah se dinkhai ni-e. Kumlo sai Tingwang hai akhuga bam tan tane, niu tasi bamniu-e chiu ni-e, chiudi atai ganabo wadaodi tadpad makge. Emmanuel, Emmanuel chiujiu ra ni-e. Haichiujiu agu topic hai Emmanuel chiude, maiki lad gana, Hebrew malad gani Emmanuel, English gana ra hai God with us. Liangnana hanplanjiu Tingwang chamai hina ruangga bamme chiu-e. Haibo mahina phui cham khui. Aliuniu Emmanuel, Emmanuel chiu chiu ra-e, kakheng thiu bisi Emmanuel chiu ra-e. Chiusai sai thiuniubo padle, kasaibo pad panaise dekhao kumlo, Emmanuel, charao kam phung kumlanhaise Emmanuel, puan kum bisi Emmanuel, thainai puan wang manaise Emmanuel, saibo naise Emmanuel, tinggen di wang manaise Emmanuel. Emmanuel chiubo hai wadaodi halakge. Dekhao kumlo si hai Jesu Khrista, dekhao kummi Jesu Khrista su Emmanuel chiu kukhaibo lo. Chiusai mina phunsap mai khui, dekhao kumlo si haibo Tingwang rakum khainibo, danai danai service ga rakum khainibo, sibamde ibo ralan lakge chiudi haibo Emmanuel chiubo lamna khara khaini-e, kumlo sa agi de, pawan si, pawan ta bam ta si si pa bamniubo pawan bo tabo daodi tabo ai ra makde, chiudi pawan si phui makge, chiudi si kathumbo lungga wai manai kamkhai we. Emmanuel, Emmanuel chiubo ladkeng hai, nkilanna ra phao si-e, thinsiu si-e. Haichiuwa Emmanuel chiubo hai Bible ga khoisai dejiu ngao la, mik si kamai si ngao la, mahina takhai sai, prize piu-e. Emmanuel dejiu bamlo. Emmanuel chiubo hai kasumna khadao-e, Emmanuel dejiu bamlo chiuse i thiusa thiu-e. Emmanuel chiubo ladkeng hai kasumna khadao-e, chiudi phuicham Genesis gana phuikum Revelation chang phuikum hai. Book dejiu bamlo, book wahina ga bamme, chiudi paladkeng chiubo Emmanuel chiujiu raokhaibo ladkeng kasumna khe-e, chiudi haibo ladkeng chamai sumna badi-e, dekhao kumlo Tingwang panahpiu Jesu Khrista pazan chiu nthak khai bamme, chiudi Emmanuel chiujiu di kulan-e. Isaiah ga raokhai leng kane rao-e, Isaiah 7:14 ga Emmanuel chiu raokhai-e, Isaiah 8 verse 8 ga Emmanuel chiu raokhai-e, Matthew chapter 1 verse 23 ga Emmanuel chiubo haibo gu Bible bam kasumga Emmanuel chiubo hai dao-e. Dekhaolo Emmanuel chiubo hai God with us. Chiu aram lana ralan sai, Tingwang chamai hina ruangga bamme chiu-e. Nang taiga, ataiga bamme, pawan machangga bamme. Aliuniu Tingwang jiu ngai ni-e, chiudi Tingwang bo aliu jiu ngai ni makge. Second akhat nadi ngai ni makge. Tingwang niu aliu jiu second akhat nadi ngai nai hai, nang taiga, ataiga dekhao paklo. Ningkhai ra khoi. Wang, Riat tachat kani Christmas yu khang nibo man ga, aliu kaching kana ai sina wang ga, Tingwang hai bam niu-e, chiudi aliu si kasa mak ma, ma hai si hai bam ma. Ning hai bam ma, si bam hina tai question pi chu kani-e, Tingwang hai, wadaodi, aliu tai gana, tak pan ni makge. Jesu Khrista jiu mana wan ga dikhao no. Jesu Khrista jiu mana rabo wan ga, maisuang papui thiubo Mary, papiu thiubo Joseph, panai hai na suang haba, chariu chariu-e, panai lung chariu-e, Joseph di Mary jiu lula dejiu, ra pat ni-e, palung chun ga pao ni-e, Mary hai di palung chariu-e, pawan phung ni sai sui-a, palung chariu-e, chiudi, panai khuga Tingwang na pao khaijiu, Tingwang na bam khai mijiu, panai lung chariubo, wakhat ni, panai khuga kaphibo di wang khai ni makge, chaphai manu kam hai jiu kha ha-e, panai pak kha-e, panai i leng ha-e, thainai haibo Emmanuel rawang. Kadihpiriga wang malai. Wangky bo khan ga, paky leng ni ha-e. Sao khairabo bam ni ha-e. Wan khairabo bam si hade. Tamiu wan chun di ngapa tadlo niu-e. Dekhao ga sao khairo khangkhat kilo wang khai-e, khangkhat kilo wang khai-e. Ha-e. Chamai hade, wan khairabo bam hade. Wan si hade, papuan leng si hade, kiu rabo, kiu ra sat ra tadui chamai ni hade, panai paky kikhun, family khuga hade. Jesu Khrista kikhun, Mary, Joseph, Mary, Jesu Khrista, Emmanuel rawang. Chiudi paliu khuga akhat bamme. Dekhao lo sai Emmanuel, Emmanuel rawang. Tingwang hai bamme, wadaodi pad ni makge, phut khai ni makge, Emmanuel rawang hai bamme. Paky, thainai aliu, thainai tingmik, Christmas haibo, kanam thubo Christmas ga kaching mana ra haibo, i diang rao de, kasi kangao nu kang keng si bamme, so kaching manu kang, paliu na ra hai ra thui diang rao de, chiudi, ibo ra thui silak de, chiudi, question akhat thiu kala ni-e, thainai, nang lungchun ga, alungchun ga, Tingwang mana khairaleng pabam bam ma halo, nang niu khai ni-e. Tingwang, nang lungchun ga, alungchun ga na khairaleng pabam bam ma halo. Emmanuel rawang. Na khairaleng pabam bam ma halo. Ha-e, chiusai, thainai tingmik saliu de chiu ning-e. Nang leng aleng, Jesu Khrista, Emmanuel rawang. Kadihpiriga wangkiu khai bam de, chiusai ina rapad khai-e. Mai hina si bam de, chiudi, thainai tingmik 21st century, 2019, 27 December ga, ina ra khalan-e. Nang lungchun ga, alungchun ga, Tingwang na khairaleng pabam ha-e, chiusaibo. Thainai mahakna, nu mahakna pa, pabam pikhai khui, chiujiu mai sina su khan khai-e. Emmanuel chiubo gu. Emmanuel aliu na ka thank you-e, Emmanuel rawang, Emmanuel rawang. Thank you, thank you, thank you, thank you. Chiudi aliu thank you Lord ga Emmanuel, Emmanuel, Tingwang nang khuga, akhuga bam mane di kam ngai ni-e. Haichiujiu, Genesis ga phui khang ani-e, Genesis ga dikhao kumlo khalo, chiusai, leaders mainiu bam haijiu kha, maisuang kahabo leaders mainiu bam kha ni-e, Tingwang na thin jiu haibo, siboga, ina ra khalan nibo, example akhat pikhai ni-e, example akhat pikhai niboga, Joseph su haidi example akhat pikhai ni-e. Joseph hai pachi mainiu kang na juan khai-e. Juan khaijiu, Egypt kadihga wangkiu de, wang mahuan ga dikhao kumlo, pachi paky leng hade, pabam leng hade. Saokhai bam hade. Chiudi Tingwang khuga bamme. Joseph ri di mai hina na Joseph saojiu si bamme. Pachi mainiu kang na juan khaibo wan ga Tingwang na plan thiukhaijiu gumbo, Tingwang bamnijiu, juan khai mak bamni saibo. Pachi mainiu kang na juan khai mak bamni saibo. Pa leader kadibo thiukhang mak di-e chiu ni hai-e. Tingwang na plan thiukhai ne, sijiu dikhao kumlo sa. Tingwang pakhuga bamni-e chiubo example sa pikhaibo-e. Chiu khatdi, chiu Joseph hai. Na mai hina di phuijiu-e Genesis 39 verses 1 to 6. Siboga, chawang naopui, chawang naopuina di, pachun thiam-e, Joseph hai akhang i-e, akum khang i bam ta lakge. Mai hina khang i-e chiu rakhoi, aliu sa bamdi, khang sa bamdi, khang i-e chiu rakhoi, kum maksai, Tingwang niu aliu gu, aliu tham, aliu pum, aliu gen, aliu phi, aliu mik, aliu kuan, usang na, dam na dam khai-e. Wa khat nadi soi ba hai. Khang i-e, i-e, di hina chiu rakhoi, sa di, sa di. Alangbo wan la su, miro pe, sa na ba khang i-e. Miro chiu ma mo. Ting maram na khang sa di bo, wan la ta ba, khang i-e, wan la khang sa di, wan la khang i-e, chiu mi we. Aliu, Joseph hai di, khang i-e. Khang i bijiu, chawang naopuina thiam ma hon ga pao pak ta ngam mi-e, di ko kum maksai Tingwang tu ko ga bam mi-e. Pan ri ngam mi-e. Sibo gu lungchun aliu khuga bam ma ma. Chiu mi hina su question di khai ni-e. Chiu baha bamme chiu sai. Joseph kumjiu aliu de. Aliu lungchun chap bam khoi-e chiu sa ra khai ni-e. Sibo sa di khao lo sai Emmanuel. Tingwang chamai hina ruangga bamme, Tingwang hai bam bamme. Chiujiu Joseph khuga niu di example katibo aliu ngao pale. Haichiujiu Virgin Mary hai aliu maina khat thiu virgin thiujiu bam bambi bo pui-e. Tingwang niu pana piu Jesu Khrista su pon wang-e chiubo sa, prophets maidung khang khuga prophet rakhai-e. Isaiah ga, Isaiah, maihina Isaiah, Isaiah hai paobo lairik book akhat le. Isaiah rao haijiu bam bambo-e. Haichiubo, hainai tingni, haibo gu Bible ga masanbo Ladkeng Holy Bible, Matthew ga aliuniu phuilan ga, Matthew chapter 1 gu verse ga, verse 23 ga phuilan ga aliuniu di ngao sa, ngaojiu bam bamde. Pon wang khaijiu bam bambo Emmanuel rawang sa aliu lungchun khuga pon khamak mi saibo. Christmas thiu bamdi pageng hai-e. Nang Christmas pon leng niu de, ithon maidung khang. Christmas pon leng-e, Christmas leng kaba kha bi-e ma Tamenglong na kalu phung de, dekhao leng. Christmas wangde, chiujiu charaky ga wangde, wang tao khaide, chiudi Tingwang nang lungchun ga Emmanuel rawang sa lung khamak mi saibo. Kha mi saibo, Christmas thiu bam mi pageng hai-e. Christmas hai wanglo si pageng hai-e. Chiu mai hina khuga ra khai ni-e. Agi bijiu prepare bo thiukhai-e. Thiukhai-e na chalad si pachun ga rawang tanglai. Hai khukum lo se, umeng leng prepare bo thiubo, ui gu holeng. Hai gu holeng thiukhaibo mai. Chiu leng na chalad si. Tad kho thung thung bo kumjiu chalad ro thung thung khai raliu de. Mina chiudi, agi di, mina khangbo. Tingcham ga koi, mathang ga tadai mai ni de. Haichiu a. Sorry. Haichiu a, ndanai chalui thiu-e, luisan. Luisan. Riak chine akha. Riak chine kani. Tinggen Jerusalem kasan chiubo luisa. Sibo luisa, haibo holung ga mathina gu lui thiu cham khai mara, lui thiu khai mara, mathina haibo lui thiu cham khai ni-e. Hukum lo sa ina ra ra pi hina. Tinggen Jerusalem kasan chiubo gu lui ga sa. Bo sina rao haibo de. Aliu ma khat lerang nai pakha da. Aliu ma khat khan sak bo kha. 21st century, you know, smart phone de. Khat pa kalo haibo lui thiu cham khai ni-e, cha haibo lui sa, agu Christmas gu message de, chiu ra khai ni-e. Jerusalem kasan. Lui thiu khai ni yo chiubo. Being a special number. Ni special number.